Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Әрәсән правительствин ахлачин дарук Марат Хуснуллинла хәрү орҗ ирсн регионмудын туск сурврмудар күүндвр болв. Эн регионмуд дөңнлһнә кергт орлцхиг бидн ик дааврта керг гиҗ тоолҗанавидн. Бидн Әрәсән күчнә төлә цуг чидлән негдүлҗәх нег команд болҗанавидн. Әрәсән президент Владимир Путина даалһврар Луганск Народн Республикин Антрацитовск районла шунмһа кевәр көдлмш давулҗанавидн. Дөңгиг цааранднь күргҗәнәвидн. Мана чидл мана негдлтд гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Хальмгин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Әрәсән 14 субъектмудын ик сурһулин Орс географин негдлт олна организацин марһанд диилвр бәрсн оютнрла харһв. Ацан Худг кордона һазрт баһчуд көдә һазрин салькн номин шинҗлтин экспедицд орлцв. Экспедиц «Көдәрлһн» государствин чинртә төрин инновационн төсв болв. Экспедицин йовудт авсн тоот Әрәсән олн зүсн регионмудар, тер дунд мана таңһчд һазр көдәрлһнә бәәдл зогсалһна күцлмүд ахр кемд кех төрмүд хаһлҗана. Цевр усар Яшалтан района Яшалта болн Ульяновское селәдин әмтн теткгдхмн. Усар теткдг объектмудт тосхлһн төгсҗ йовна гиҗ Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министерств зәңглҗәнә. Министр Виктория Мангутова көдлмшин халхар Яшалтан районд одсн кемдән «Цевр усн» федеральн болн «Бәәрн болн энүнә эргндк» келн-улсин төсвсәр давулгдҗах керг-үүлдврмүд шалһв. Объектин тосхлт төгссн хөөн цевр усар Яшалта болн Ульяновское селәдәр бәәх 6,5 миңһн улс теткгдхмн. Эн өдрмүдт объект эдлврт орхдан белн, удл уга усн орхмн гиҗ подрядчикуд келв. Федеральн төсв күцәх зураһин тускар министр болн района һардвр Красномихайловское болн Солёное селәдт күүндвр давулв. Энд усар әмтиг теткдг усн хурдг боодгуд болн талдан чигн усна теткврин объектмуд хәләгдв. Эсто-Алтай селәнд Рожновскин бәәшң бәәх талвңд ус хурадг хамхрҗах саң сольх шиидвр авгдв. Целинн района Верхний Яшкуль селәнд федеральн зам поселкур ордг хаалһин капитальн ясвр кегдҗәнә. Эн көдлмшин йовудла Целинн района толһач Эрдни Опиев таньлдлв. Ноха сарин 1 шин күртл подрядчик хаалһин девскриг цуцлв, цаг зуур көдлдг темдгүд тәвв, усн гүүдг турвас болн порталын плиткс углв. Өдгә цагт геотекстиль тәвх хаалһин ул белдгдҗәнә. Энүнә төлә элснә болн үүрмг чолуна хольц болн хойр давхр асфальтобетон тәвгдхмн. Сүүлднь Опиев онц оньг хаалһин капитальн ясвр төгсәх кемҗәнд тусхав. Элстд сурһулин учрежденьсин капитальн ясвр төгсҗ йовна. Эн җил 4-гч, 10-гч, 21-гч, 22-гч школмудт, Элстин лицейд, Элстин олн янзта гимназьд болн Элстин техническ лицейд капитальн ясвр кегдҗәнә. Сурһулин заведень болһнд ясврин көдлмш кесг җилмүд кегдәд уга бәәсмн. Энүг школын бәәдләр медҗ болхмн билә. Элстин техническ лицейд ик ясвр школын орад керглгдҗәсмн. Давсн җил догшн салькн хөөн ора эвдрсмн. Лицейин директор Саглр Таняевин келсәр, хойр өдрин эргцд Элстин хургин депутат Зулта Цикировин дөңгәр оран эвдрсн орм ясгдв. Ода лицейд цуг дотр инженерн коммуникац, ора, үүдд, терзмүд сольгдв. Һазадкнь бас ясгдҗана, ширдлһнә болн шалдарин көдлмш давҗана. Подрядчик кесн көдлмш сән гиҗ тоолҗана. Өлг-эдин алв өгх цаас Госуслуги порталар авч болҗана. Энүг алвна органмуд тогтана. Документд давсн җилин алвн заагдна. Кемр алвна цаас авсн болхла, бар сарин 1 күртл мөңгинь өгх кергтә. Кемр энүг эс күцәхлә, өрн деер өдр болһн мөңгн немгдхмн. Таңһчд хамтхаста буурлдан амброзия урһмлын фитосанитарн карантин тәвгдв. Эн карантина урһмл Яшалтан района Красномихайловское СМО-д 50 гектар үлү һазрт олгдв. Региона Россельхознадзорин темдглсәр, амброзия әәмшгтә хог-бог урһмл гиҗ тоолгдна. Икәр урһҗ, селәнә эдл-ахуд харш күргнә. Урһсн урһмл баһрулна. Эн урһмлын цецгин тоосн эрүл-мендд бас ик харш болна. Луганск Народн Республикин Антрацит балһснас ирсн бичкдүдин төлә «Ойрат Аренад» саадгас хадг мастер-класс давулгдв. Таңһчин үндсн саадгчнрин федерацин президент Евгений Хюсеев болн тренермүд хальмг саадгин онцин тускар келҗ өгв. Юуһарн олимпийск саадг мана саадгас йилһрдгинь заав. Хюсеевин келсәр, саадгч бийән бәрдг, хаҗах ормур оньган батлдг, кииһән яһҗ хавлхиг медх зөвтә. ЛНР-ин Антрацитовск района Антрацит балһснас 140 көвүд-күүкд зуна амрлһна цаган Городовиковск районд бәәх хазгудын кадетск корпуст давулҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.